ထေအပ်ဒါႏ ဖုလမတ်ယိုနဝ်ꩻတဲ့ ထင်ကျင်လွို ကအောင်ႏမျင်ႏဒါႏ ကျောင်ꩻတမူႏခိုအတာႏ နဝ်ꩻတွော့ꩻ ရိုꩻနုဲင်းမုဲင်ꩻ ရိုꩻကယဝ်။ ကမာꩻဒါႏ ကျောင်ꩻသားမော့ꩻခွဲးပွယ်ꩻဖုံႏ၊ ကတွမ်ထူႏဒျာႏ ပညာႏရေꩻဖုံႏ စစနဝ်ꩻ အမန်ႏစင်ꩻစဲစ်နဝ်ꩻ ဖေႏနေးကထင် ဖေႏနေးကယံ၊ အဝ်ႏအထင်ယံတဲင်တွော့ꩻ အနဝ်ꩻအကိုတဲင်တွော့ꩻ ဖေႏနေးကထွာ ဝင်ꩻလိုꩻမျိုꩻ၊ ဖေႏနေးကထွာ ဝင်ꩻခမ်းထီတဲင်တွော့ꩻ နီတနီဗေဒျာႏ ထင်ဗေဒျာႏ နီတနီယံဗေဒျာႏ လိုမ်းတရာꩻတောႏ ဖေႏနေးကလွိုလဲဉ်း နီလိုꩻမျိုꩻဆꩻကီ၊ ဖေႏနေးကထွာ ဝင်ꩻအရန်းနဝ်ꩻစတဲ့၊ ဖေႏနေးကထွာ အပွိုးနဝ်ꩻမꩻတဲင်တွော့ꩻ ကမာꩻဗာႏတမျ ပညာႏရေꩻ၊ ဘာႏသာႏရေꩻ၊ လူမှုရေꩻ၊ အရေꩻရာႏမန်ႏတမျနဝ်ꩻ မိဉ်ႏဒို့အချုတ် မိဉ်ႏဒို့အယဲၼ်နဝ်ꩻ ထင်ယံလွို ဖေႏနေးကထွာနဝ်ꩻ ထင်ယံလွိုဆꩻကီနဝ်ꩻ အဝ်ႏနေဒွိုင်ꩻ ထင်ယံလွိုကဲႏ လွိုကဲႏနဝ်ꩻ ရိုꩻထင်ယံလွိုနဝ်ꩻ ရိုꩻနဝ်ꩻစနဝ်ꩻတဲ့ အထင်အယံနဝ်ꩻတဲ့ ထင်ယံမော့ꩻ နီပအိုဝ်ႏယိုလွုမ်ꩻ နဝ်ꩻဆꩻကီလွုမ်ꩻ တမွေးတဝ်းတဲ့၊ လွိုဒွိုင်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ထွာခမ်း ထွာခမ်းကမ္ဘာႏနဝ်ꩻ လွိုယင်း နဝ်ꩻတွော့ꩻ လွိုဒွိုင်ꩻကမ္ဘာႏ လွိုဒွိုင်ꩻခမ်းဆꩻကီနဝ်ꩻ အဝ်ႏနေဒွိုင်ꩻ အဝ်ႏတမုဲင်ꩻနယ် အဝ်ႏအကဲႏတဲ့ ထင်ယံလွိုကဲႏတဲ့ နဝ်ꩻတမုဲင်ꩻနယ်၊ နီဗွေႏဘုရာꩻ ဘုရာꩻတရာꩻတောႏ ဘုရာꩻတပယ်သံဃာႏတောႏ၊ နီဗွေႏဘုရာꩻနမ်းနမ်းနဝ်ꩻတဲ့ ထင်ယံလွိုကဲႏ အသွတ်ꩻအသွတ်ꩻနဝ်ꩻ ရိုꩻလဲဉ်းသွူ၊ လွိုစနဝ်ꩻ ဆꩻကီတမုဲင်ꩻ အဝ်ႏတဝ်း အဓိပ္ပါယ်ႏစနဝ်ꩻ အလွိုသေနာႏပါ။ နဝ်ꩻတွမ်တွော့ꩻ ထင်ယံလွိုယို ကရိုꩻနဝ်ꩻ ထာꩻတမုဲင်ꩻ၊ ထင်ယိုနဝ်ꩻ ထာꩻအလံမွေးတဝ်း၊ ထင်သီးအမျိုꩻယိုနဝ်ꩻ လိုꩻသီးယိုနဝ်ꩻတဲ့ လိုꩻရဲင်း ကရဲင်းယိုနဝ်ꩻ ဝင်ꩻလိုꩻတမုဲင်ꩻ။ ပညာရဲရင့် ပွဲလယ်တင့်၊ ပညာႏယို မိဉ်ႏရဲင်းနဝ်ꩻမꩻ ပညာႏယို မိဉ်ႏဒါႏနဝ်ꩻမꩻ အကွိုꩻခရာႏအဝ်ႏတဲင်တွော့ꩻ တွိုႏနဝ်ꩻကရိုꩻ အဝ်ႏလွိုကကားကရိုꩻနဝ်ꩻ ရဲင်းလွဉ် ထင်လွဉ်။ မိဉ်ႏမွေးတဝ်းနဝ်ꩻ ရဲင်းတဝ်းထင်တဝ်း။ ပေတထီ ပညာႏတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ ပညာရဲရင့် ပွဲလယ်တင့် တထွာနွောင်ꩻတဝ်း။ ပညာႏမိဉ်ႏအဝ်ႏကရိုꩻနဝ်ꩻ နွို့ပွယ်ꩻဗွိုန် နွို့ပွယ်ꩻရဲင်းနဝ်ꩻ အပွိုးနဝ်ꩻမꩻလဲင်တွော့ꩻ အရေꩻကီꩻပညာႏ၊ ပညာႏဖေႏကဒါႏဗာႏနဝ်ꩻ။ ပညာႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အလွိုသေနာႏစဲင်း အတဖော် ပညာသမာ အာဘာ နတ္ထိ။ အရောင်ႏယို ကအီႏလေလဲဉ်း ပညာႏနဝ်ꩻ အရောင်ႏလင် အဝ်ႏတဝ်း။ မွိုန်းရောင်ႏလာရောင်ႏနဝ်ꩻ အလေလွိုက်လွိုက်ထာꩻ၊ အထန်ႏဖဲ့ꩻလွုမ်ꩻ သေင်ႏအိုဝါအိုအကို တလေနွောင်ꩻတဝ်း၊ နွိုတ်ꩻသိန်ႏသꩻအကို အတလေနွောင်ꩻတဝ်း၊ လေတဖွိုင်းလွိုက်လွိုက်ထာꩻ ယာလောင်းပီလောင်း လေတဖွိုင်းလွိုက်လွိုက်ထာꩻ။ ပညာႏသီးကရိုꩻဒျာႏ ထာꩻသေ၊ ထာꩻသေ အကျိုꩻအကျောင်ꩻနယ် အဟဝ်နယ် အကုဲင်နယ် ကဆုံꩻဖျတ်နွောင်ꩻဒျာႏ ကထီႏထွာနွောင်ꩻဒျာႏ ပညာႏနဝ်ꩻ၊ နဝ်ꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏအဗိဉ် အဝ်ႏအဗꩻတဲ့ အမန်ႏအတွိုင်ꩻ သေထွꩻလွဉ်၊ ပညာႏနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ ဖေႏကပေါႏကရိုꩻနဝ်ꩻ အလွိုဒွိုန်း အသွꩻမနဝ်ꩻ အသွꩻတမုဲင်ꩻနယ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ ကတွမ်ထူႏဒါႏ တွမ်ႏမဲ့၊ ကတွမ်ထူႏဒါႏ တွမ်ႏနား၊ အစအမြန် ဗဟုသုတကရိုꩻနဝ်ꩻ လွေꩻတွမ်ထူႏအကျောင်ꩻကို တွမ်ထူႏ တမဲင်ꩻဘာႏသာႏ၊ စီꩻပွာꩻရေꩻဘာႏသာႏ၊ လူမှုရေꩻဘာႏသာႏ၊ ဥပဒေႏရေꩻရာႏဘာႏသာႏနဝ်ꩻ ကလွေꩻသွဉ်ဒျာႏနဝ်ꩻ ဝင်ꩻဒျာႏ သုတ၊ ဝင်ꩻထဲင်းတဝ်း ပညာႏနဝ်ꩻ။ အနဝ်ꩻတွမ်တွော့ꩻ သုတစနဝ်ꩻ ဗာဟုသစ္စဉ္စ၊ သုတစနဝ်ꩻ မိဉ်ႏဗွေအာအာ မိဉ်ႏပန်ႏပြောက်ပြောက်ကရိုꩻနဝ်ꩻ ကွိုးနီကခွိုန်ဗာႏလဲဉ်း နီကထီႏဗာႏလဲဉ်းနဝ်ꩻတဲင်တွော့ꩻ စစရာႏရာႏအမျိုꩻ အခလမ်း အခလမ်းနဝ်ꩻ နေယံ ဗဟုသုတဝွေꩻနဝ်ꩻတဲင်တွော့ꩻ နီစဉ်ꩻစာꩻအီယင်း အဖေႏမန်ႏယိုနဝ်ꩻ အဖေႏမန်ႏ အီႏထန်ႏနယ်မုဲင်ꩻနယ်။ ဗဟုသုတ ထာꩻသေထာꩻဒါႏစနဝ်ꩻ ထာꩻဒါႏစနဝ်ꩻ မိဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ တဆုံꩻဖျတ်ဗာႏထာꩻ အကျိုꩻအကျောင်ꩻ အဟဝ်အကုဲင် ဆုံꩻဖျတ်တွမ်ႏတမုဲင်ꩻ၊ အခေႏခံႏတမုဲင်ꩻလောင်း အခေႏခံႏခရာႏတမုဲင်ꩻလောင်း မတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ။ ပရိုꩻစွနဝ်ꩻ ပရိုꩻ အခေႏခံႏခရာႏ လောင်းလောင်းလင်လင် ထာꩻဒါႏ မိဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းရိုꩻနဝ်ꩻ၊ အုံပွိုင်းခရာႏ မိဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ အဆုံꩻဖျတ်လီꩻရီးတဲ့ ထာꩻတဲင်တွော့ꩻ အချောင်ꩻ တမဲဉ်ႏတဝ်း။ ကွင်ꩻနဝ်ꩻရီးလဲ့ ခမ်းရေꩻထီရေꩻ တရိုꩻတဝ်း၊ လိုꩻမျိုꩻရေꩻ တရိုꩻတဝ်း၊ သာသနာႏရေꩻ ဘာသာႏရေꩻ တရိုꩻတဝ်း။ ဘာသာႏရေꩻတဲ့ ဘာသာႏရေꩻ ထာꩻသေ ဘာသာႏရေꩻ ပညာႏ တမွေးတဝ်း။ ထာꩻဒါႏနဝ်ꩻ သုတ၊ ပရိယတ်။ ပရိယတ်တရာꩻ တအဝ်ႏတဝ်း လိုꩻကျောင်ꩻတပါꩻ၊ ပရိယတ်တရာꩻ တအဝ်ႏတဝ်း လိုꩻလမ်းတဖြာꩻ၊ ပရိယတ်နဝ်ꩻ အသွဉ်အသင်နဝ်ꩻ မိဉ်ႏတအဝ်ႏဗာႏတဝ်းနဝ်ꩻ အရေꩻဆုံꩻဖျတ်ထာꩻတစွိုး မဲဉ်ႏနယ် တမဲဉ်ႏတဝ်း။ စွဉ်ႏတမုဲင် ထာꩻမဲဉ်ႏကရိုꩻနဝ်ꩻ ထီႏဗာႏဒျာႏ တွမ်ႏပညာႏ။ ပညာႏနဝ်ꩻကရိုꩻ ကအီႏပေါႏနဝ်ꩻ ပေါႏဗာႏဒျာႏ ဗဟုသုတလောင်း။ ဗဟုသုတ တအဝ်ႏတဝ်းလိုꩻနဝ်ꩻ ပညာႏ မꩻနုဲင်းမုဲင်ပေါႏနဝ်ꩻ တပေါႏနွောင်ꩻတဝ်း။ ကွပ်ပွိုးနဝ်ꩻမꩻတဲင်တွော့ꩻ လိုꩻနဝ်ꩻ ယံဖေႏနေးကထင်ကရိုꩻနဝ်ꩻ ပညာႏအဝ်ႏနဝ်ꩻမꩻ ထင်။ ပညာႏနဝ်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ အုံနောင်ဗာႏယင်း ဗဟုသုတ အမျိုꩻမျိုꩻလောင်း၊ အသွဉ်အသင် အမျိုꩻမျိုꩻလောင်း၊ ဗဟုသုတ အထီႏအခွိုန် အမျိုꩻမျိုꩻလောင်း။ နဝ်ꩻမိဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းရိုꩻနဝ်ꩻ တွမ်ႏတမွိုန်း တန်ကျောင်ꩻလွေꩻတဝ်းတမဲင်ꩻ လွေꩻတဝ်း နဝ်ꩻထင်ꩻ ထျꩻ ပညာႏသီးထျꩻရိုꩻနဝ်ꩻ တခွိုန်ဗာႏတဝ်းတမဲင်ꩻ ထီႏဗာႏတဝ်းတမဲင်ꩻ ရိုꩻနဝ်ꩻ ပညာႏ မꩻနုဲင်းမုဲင်အီႏပေါႏနဝ်ꩻ။ ပညာႏ မိဉ်ႏတပေါႏတဝ်းရိုꩻနဝ်ꩻ ထာꩻရဲင်းနဝ်ꩻ ကရိုꩻဒျာႏ သတ္တိ၊ ကရိုꩻဒျာႏ အစွုန်ႏကရိုꩻနဝ်ꩻ မꩻနုဲင်းမုဲင်အီႏထန်ႏလွဉ်။ အရဲင်းအစွုန်ႏ တထန်ႏလွဉ်တဝ်း၊ ထာꩻရဲင်းတအဝ်ႏတဝ်း၊ သတ္တိတအဝ်ႏတဝ်း။ ပွိုးနဝ်ꩻမꩻတဲ့ ကရိုꩻ သတ္တိယိုကရိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏမကိုလွဉ်၊ အဝ်ႏပညာႏလွဉ်။ ပညာႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏမကိုလွဉ်၊ အဝ်ႏဗဟုသုတ အမျိုꩻမျိုꩻ အသွဉ်အသင်ကိုလွဉ်။ ဗဟုသုတ အမျိုꩻမျိုꩻ အသွဉ်အသင်နဝ်ꩻ မိဉ်ႏတအဝ်ႏတဝ်းရိုꩻနဝ်ꩻ တရဲင်းတဝ်း၊ ပညာႏတပေါႏတဝ်း၊ ပညာႏတထွာနွောင်ꩻတဝ်း။ ပညာႏ ကတထွာနွောင်ꩻတဝ်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ နွို့ပွယ်ꩻတထွာတဝ်းတဲ့ ခမ်းထီအရေꩻတဲ့ ဝွေꩻနွို့မကိုတဗွိုန်တဝ်း၊ နွို့မာꩻတဒါႏတဝ်း၊ ပညာႏတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ။ ပညာႏနဝ်ꩻ အဝ်ႏမကိုပေါႏ၊ ထိုမ်းလဲဉ်းသွဉ်အာဗာႏ ဗဟုသုတနဝ်ꩻ။ ဗဟုသုတ မိဉ်ႏသွုံꩻလင်ꩻနဝ်ꩻမꩻ အဝ်ႏဗဟုသုတ အခေႏခံႏတဲင်တွော့ꩻ ယူႏတွေꩻ ထာꩻသေပညာႏကရိုꩻ ထန်ႏလွဉ်။ အမာꩻကဆုံꩻဖျတ်နွောင်ꩻဒျာႏ ပညာႏနဝ်ꩻ ထန်ႏလွဉ်နဝ်ꩻ။ မိဉ်ႏထန်ႏလွဉ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻမုဲင်ကိုတဲ့ ဒေါ့ꩻရဲင်းဗွိုန်သွူ၊ နွို့ပွယ်ꩻဗွိုန်သွူ၊ နွို့ဝင်ꩻခမ်းဗွိုန်သွူ၊ နွို့စင်ꩻကမ္ဘာႏလောင်းတဲ့ ဗွိုန်သွူ။ ကမ္ဘာႏအရန်း ကထွားဒျာႏ ပညာႏ၊ ပညာႏနဝ်ꩻ အခေႏခံႏ ကထွားဒျာႏ ဗဟုသုတ။ ဗဟုသုတကရိုꩻ ထွားခမ်းထွားထီ ထွားကမ္ဘာႏ ပရိုꩻနဝ်ꩻ ပညာႏတဲ့ ထွားယင်းနဝ်ꩻ။ ပညာႏမိဉ်ႏထွားနဝ်ꩻ ရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အရဲင်းအဟန် နွို့စ နင်ႏချာပွယ်ꩻ တရိုꩻတဝ်း၊ နီပွယ်ꩻနီခမ်းကိုဒျာႏ တရိုꩻတဝ်း၊ နွို့ပွယ်ꩻအမိဉ်ꩻမုဲင်တဲ့ နွို့ဗွိုန်ဒျာႏ။ ကွပ်ပွိုးနဝ်ꩻမꩻတဲ့ ယိုနဝ်ꩻ ရိုꩻနုဲင်းမုဲင်ယိုနဝ်ꩻ ထင်ယံလွို ထင်။ ကထင်နဝ်ꩻ ရိုꩻနဝ်ꩻ လိုႏတမုဲင်နဝ်ꩻ၊ လိုႏပညာႏ။ ပညာႏနဝ်ꩻ လိုႏတမုဲင်၊ ဗဟုသုတ အာအာနဝ်ꩻမꩻ။ ဗဟုသုတ အာအာနဝ်ꩻမꩻ ဗဟုသုတတဲင်တွော့ꩻ အဟဝ်အကုဲင် အနုဲင်းယိုနဝ်ꩻ ရိုꩻနဝ်ꩻ တွမ်ႏဉာဏ်ႏကနဝ်ꩻ ထီႏထွꩻ ဆုံꩻဖျတ်နွောင်ꩻ။ ဆုံꩻဖျတ်နွောင်ꩻသွူနဝ်ꩻ ရဲင်းလွဉ်နဝ်ꩻ ထင်လွဉ်နဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတဲင်တွော့ꩻ ထင်ကရိုꩻနဝ်ꩻ ယံနဝ်ꩻ ယံ ယံလဲဉ်း ပနဝ်ꩻ နကျတဲင် ရိုꩻနဝ်ꩻ နဝ်ꩻတမုဲင် ပွယ်ꩻမကိုကိုတဲ့ နွို့နွောင်ꩻလဲဉ်းသွူ။ အမိဉ်ꩻမုဲင်တဲ့ အဟဝ်အကုဲင်ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဆုံꩻဖျတ်နွောင်ꩻလဲဉ်းသွူ။ ဗဟုသုတအာ၊ ဗဟုသုတတဲင်အာကရိုꩻနဝ်ꩻ အဟဝ်အကုဲင် မိဉ်ꩻမုဲင် ကျိုꩻကျောင်ꩻ မိဉ်ꩻမုဲင်လဲဉ်းနဝ်ꩻ တွမ်ႏနီဉာဏ်ႏနဝ်ꩻ ထွာလꩻလဲဉ်းသွူ။ ထွာရိုꩻတဲ့ ရဲင်း၊ ရဲင်းနဝ်ꩻ နွို့ပွယ်ꩻမကိုတဲ့ ဗွိုန်ဒျာႏ။ ခမ်းရေꩻထီရေꩻ နဲင်ႏငံႏရေꩻ ကမ္ဘာႏရေꩻ နွို့မကိုတဲ့ နွို့ဗွိုန်ဒျာႏ။ နဝ်ꩻနဝ်ꩻမꩻ ပုဂ္ဂိုလ်ႏနဝ်ꩻ ဝင်ꩻကရိုꩻ ယံနဝ်ꩻ။ ယံ အယံနဝ်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ပေထွꩻခမ်း ပေထွꩻကမ္ဘာႏရိုꩻနဝ်ꩻ ဝင်ꩻဟဲ့ꩻအလွို လွိုတင်ႏပအိုဝ်ႏသကီ ထီႏဗာႏ ပအိုဝ်ႏတမျိုꩻနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏလောင်ꩻလွုမ်ꩻနဝ်ꩻ အတုယိုတ ပအိုဝ်ႏတစီလွုမ်ꩻ။ ပွိုးနဝ်ꩻမꩻတဲင်တွော့ꩻ နဝ်ꩻခါလဲဉ်းတဲင်တွော့ꩻ ပွိုးယိုတဲင်တွော့ꩻ ယို အန္တနီယို ကျောင်ꩻသားမူႏခိုႏယို ကရိုꩻဒါႏ သုတ ကရိုꩻဒါႏယို နဝ်ꩻသွဉ်လိတ်ပအိုဝ်ႏ ပွိုးကျောင်ꩻတမုဲင်နယ်။ ယိုနဝ်ꩻ ပေါႏခဝ်လဲင် ပအိုဝ်ႏတဖြာꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏတဖြာꩻ မွေးနယ် မွေးတဝ်းနယ်၊ ပအိုဝ်ႏတဖြာꩻ စဲ့နယ် စဲ့တဝ်းနယ် ကရိုꩻနဝ်ꩻ ဩဇာခါ စံပါခမ်း ကရိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏမဂဒါခမ်းသထင်ꩻ အဝ်ႏကောသလတဲင်းနဝ်ꩻ ဆꩻကွဉ်ႏဖဲ့ꩻ စံပါခမ်း။ စံပါခမ်းနဝ်ꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻ အဝေင်ꩻတောႏကရိုꩻနဝ်ꩻ မြို့တော် တတိယမြို့နယ် စံပါမြို့ အဝ်ႏနီဝေင်ꩻ၊ စံပါဝေင်ꩻနဝ်ꩻ ကရိုꩻနဝ်ꩻစနဝ်ꩻ ပသေနဒီကောသလခွန်နဝ်ꩻ အဖေႏအံႏခန်း ဖေႏအိုပ်ချုတ်ခန်း သောနဒန္တပုဏ္ဏားတဲ့။ သောနဒန္တပုဏ္ဏားနဝ်ꩻ ပတ်တဲင် ပေတံင်ႏသွံဖုံႏနဝ်ꩻ စခါကရိုꩻနဝ်ꩻ ကရိုꩻ ပညာႏကရိုꩻနဝ်ꩻ ပေတံင်ႏသွံဖုံႏနဝ်ꩻ တွိုႏနဝ်ꩻ အမန်ꩻနဝ်ꩻ နီရေဟဲ့ꩻဒေးဝင်ꩻ ပေတံင်ႏသွံဖုံႏ အမန်ꩻနဝ်ꩻ ပညာႏတဲ့ တမွေးတရင် တချို့မလွ နဝ်ꩻတဲင်တွော့ꩻ သောနဒန္တပုဏ္ဏားကရိုꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးကရိုꩻဒဲ့ ပေတံင်ႏသွံဖုံႏနဝ်ꩻ ပုဏ္ဏား ဗဟုသုတပိပုဏ္ဏားသွံနဝ်ꩻ သောနဒန္တပုဏ္ဏားနဝ်ꩻ ပေတံင်ႏသွံဖုံႏနဝ်ꩻ ကွပ်ပွိုးဝွေꩻကျင်ႏလဲဉ်းနားတဲင်တွော့ꩻ ပုဏ္ဏားအခန်ꩻခမ်းနဝ်ꩻ ကရိုꩻ အလွဉ်တွမ်ႏပညာႏတဲ့ လွဉ်အမိခို စံပါခမ်းနဝ်ꩻ အဝ်ႏစွဉ်ႏအခရာပေါင် 500။ တနီꩻခါရိုꩻနဝ်ꩻ နီဗွေႏဘုရားတွမ်ႏ ရဟန်ꩻသံဃာႏ 500 ကရိုꩻနဝ်ꩻ စွဉ်ႏဖျော်လွဉ်ခန်း စံပါဝေင်ꩻ အသွင်အထျꩻ ကအဝ်ႏဒါႏ ကကဒါထိကံထျꩻ ကကဒါထိကံသွင် ဥယျာဉ်ကို။ ဝွေꩻတဗဲဉ် ရဟန်ꩻသံဃာႏ စွဉ်ႏဖျော်လွဉ်နဝ်ꩻ ကိုရိုꩻနဝ်ꩻ တဲင်တွော့ꩻ စံပါဝေင်ꩻကို ကအဝ်ႏဒါႏ မူခိုအမျာꩻတန်လင်ကို ခွိုနီဗွေႏဘုရားနဝ်ꩻ။ နီဗွေႏဘုရားယိုနဝ်ꩻ အရဟံနယ် သမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓ ဝိဇ္ဇာစရဏသမ္ပန္န၊ နီဗွေႏဘုရားယိုနဝ်ꩻ အထီအသွီႏ ဂုဏ်ႏကွတ်ပါꩻဗွေဗွန်၊ နီဗွေႏဘုရားကဟော်ꩻဒါႏတရာꩻကရိုꩻ ငဝ်းအလွိုႏလဲ့ တအဝ်ႏတဝ်း၊ ငဝ်းအပိုလဲ့ တအဝ်ႏတဝ်း၊ ငဝ်းငါတွိုင်ꩻအငဝ်းတွိုင်ꩻ တန်ႏဖိုႏတဲ့ ဒေါ့ꩻထိုသေတဝ်း။ ဗွေႏဘုရားသတင်ꩻ ကျော်စော်နဝ်ꩻစတဲင်တွော့ꩻ အနဝ်ꩻတဲ့ ခွေကရိုꩻဒါႏ သောနဒန္တပုဏ္ဏား ကအိုပ်ချုတ်ဒါႏ စံပါခမ်း ကအလဒါႏခွန် ဝွေꩻနဝ်ꩻ ခွိုသတင်ꩻတဲင်တွော့ꩻ အနဝ်ꩻ ဝွေꩻဒေါ့ꩻကအမတ် ခွေမိဉ်ႏလွေꩻဝဲင်ငါဘုရား စွုမ်ႏတွိုႏနဝ်ꩻစတဲင်တွော့ꩻ အမတ်နဝ်ꩻ ရိုꩻမုဲင်နယ်၊ နီဗွေႏနဝ်ꩻတဲ့ အရန်းကထိုငါပုဏ္ဏားနဝ်ꩻ နီဗွေႏနဝ်ꩻ ပုဏ္ဏားစဲစ်စဲစ် ပုဏ္ဏားမွိုးဖါ ပုဏ္ဏားစဲစ်စဲစ်၊ အနဝ်ꩻ ပေတံင်ႏသွံဖုံႏတဲ့ နီဗွေႏဒါႏလို့၊ အနဝ်ꩻ မိဉ်ႏထွူကရိုꩻ နီဗွေႏနဝ်ꩻ စွဉ်ႏထာꩻကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ဥပဓိတဲ့ဟဝ်ငါတဲ့ နမ်းတန်တဲ့ ခြွိုင်ႏတန်တန်တဲ့ ယောင်ရေꩻတန်တဲ့၊ နီဗွေႏနဝ်ꩻ ပစ္စည်းဥစ္စာတဲ့ ကလွိုင်ꩻတဲ့၊ ပသေနဒီကောသလခွန်ကရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏရိုꩻသေနီဗွေႏနဝ်ꩻ ပွိုးနီဗွေႏနဝ်ꩻ အေလွေꩻဝဲင် ဂေါတမဖရာꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ထွိုက်တန်တဝ်း။ နဝ်ꩻစကစနဝ်ꩻ အံႏဖြားကံပုဏ္ဏားနဝ်ꩻ အဂုဏ်ကျေးဇူးအမျိုꩻမျိုꩻနဝ်ꩻ လွေꩻဝဲင် ဂေါတမဖရာꩻကရိုꩻ တတန်တဝ်းဗွေႏတဲ့ ရိုꩻနဝ်ꩻ။ အနဝ်ꩻ သောနဒန္တပုဏ္ဏားနဝ်ꩻ ရိုꩻချာနမုဲင်နယ်၊ အဝ်ႏစွဉ်ႏတတန်တဝ်းနမုဲင်၊ ဂေါတမဆူနဝ်ꩻ ခွန်ခွိုꩻတဲင်ခါ၊ နဝ်ꩻမꩻ ဂေါတမဆူ ကရိုꩻနဝ်ꩻ နင်ꩻကတဲင် တရာꩻမန်းတမျ သေလို့ သေထန် သေစာ၊ ဂေါတမဗွေႏမျတ်ဖရာꩻဆူနဝ်ꩻ ကိလေသာတကျ ငါတမုဲင်ငါတဲ့ လွီးငါတဲ့ တအဝ်ႏတဝ်း သွိုင်ႏကိုသꩻကို။ နဝ်ꩻမꩻ ဂေါတမဖရာꩻဆူ ကရိုꩻနဝ်ꩻနဝ်ꩻ လိုꩻလုမ်းတမွေးတဝ်း တနမ်းထောင်း ဗြဟ္မာႏဖုံႏ အားလုံးနဝ်ꩻ ကိုးကွယ်လို့။ အနဝ်ꩻထွူတကာႏတဝ်း ဝွေꩻနဝ်ꩻ ဖျော်လွဉ်နီဝေင်ꩻနဝ်ꩻ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ထိန်ꩻအနေꩻနဝ်ꩻ ထိန်ꩻသီးယိုကရိုꩻနဝ်ꩻ နီဒေသခံသား နီအလွိုအွဉ်အရေꩻမꩻ မိဉ်ႏဒေါ့ꩻသူသူလွိုလွိုနဝ်ꩻ လောင်းလင်တဝ်းဒွိုန်း၊ ဝွေꩻနဝ်ꩻ ထိန်ꩻမꩻ နီထိန်ꩻတဖြာꩻကရိုꩻ နီအလွိုလွိုရိုꩻသေ နီအလွိုလွိုနဝ်ꩻဆꩻနဝ်ꩻ ထွိုင်ႏတွိုႏနဝ်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ဒေါ့ꩻထꩻ ပုဏ္ဏားပရိသတ် လောင်းလောင်းလင်လင် လွိုဆန်နွောင်ꩻတဝ်း သောနဒန္တပုဏ္ဏားနဝ်ꩻ။ အနဝ်ꩻတဲင်တွော့ꩻ လွေꩻကန်းလွေꩻဝဲင်နီဗွေႏဘုရား။ စွဉ်ႏလွေꩻဝဲင်နီဗွေႏဘုရားတဲ့ သောနဒန္တပုဏ္ဏားနဝ်ꩻ ဝွေꩻစဉ်ꩻစာꩻနုဲင်းမုဲင် ယိုတနာꩻ ပေါမော့လင်းဆီ ပညာရှိယိုကရိုꩻနဝ်ꩻ တဖြာꩻစွဉ်ႏတဖြာꩻနဝ်ꩻ မိဉ်ႏရီးရွိုင်ဝင်ꩻ အကျိုꩻအဝ်ႏငဝ်းနဝ်ꩻ ဟဝ်သွူ။ မိဉ်ႏတွိုႏနဝ်ꩻ ဂေါတမဖရာꩻနဝ်ꩻ အမိဉ်ႏရီးရွိုင်ဒါႏခွေနဝ်ꩻ ခွေမိဉ်ႏဖေႏဒါႏတဝ်းကရိုꩻနဝ်ꩻ ခွေဂုဏ်ႏကဲသရေꩻအီႏလင်ꩻယို။ အဝ်ႏတဲင်တွော့ꩻ ခွေမိဉ်ႏရီး ဂေါတမဖရာꩻတဲ့ ခွေကရီးဒါႏငဝ်းကရိုꩻ ငဝ်းအခရာႏမိဉ်ႏတထန်ႏတဝ်းရိုꩻနဝ်ꩻတဲ့ ခွေဂုဏ်ႏကဲသရေꩻအီႏလင်ꩻ။ အဝ်ႏတဲင် မိဉ်ႏတွိုႏဆူကရိုꩻနဝ်ꩻ ဂေါတမဖရာꩻ မိဉ်ႏရီးဒါႏခွေနဝ်ꩻ လွိုဟဝ်ဗာနယ်၊ ဗွေႏဗွေႏနဝ်ꩻ သေပါသွိုင်ႏ သေပါသꩻတဲင်တွော့ꩻ ခွေတရန်းကရိုꩻ ခွေကဖေႏနွောင်ꩻဒါႏငဝ်း အကျိုꩻလဲ့ကအဝ်ႏနွောင်ꩻငဝ်းနဝ်ꩻ ဂေါတမဖရာꩻ မိဉ်ႏရီးခွေနဝ်ꩻ လွိုဟဝ်ရိုꩻနဝ်ꩻ။ အနဝ်ꩻတချင်ငါတဲ့ ဂေါတမဖရာꩻတဲ့ သမ်းသေထွꩻဝွေꩻသွိုင်ႏဝွေꩻသꩻနဝ်ꩻတဲင်တွော့ꩻ ဂေါတမဖရာꩻ ရီးစွဉ်ႏဝွေꩻ။ ရီးနုဲင်းမုဲင် သောနဒန္တပုဏ္ဏားဝွေꩻ ကထွာဒါႏပုဏ္ဏားယိုကရိုꩻ တနေးကထွာပုဏ္ဏားစဲစ်စဲစ်ကရိုꩻ အလွိုအင်္ဂါခမုဲင်စွိုးပုဏ္ဏား။ တနေးကထွာပုဏ္ဏားစဲစ်စဲစ်နဝ်ꩻ အလွိုအဝ်ႏငတ်ꩻစွိုးဩ၊ တစွိုးနဝ်ꩻနဝ်ꩻတဲ့ ပုဏ္ဏားမွိုးဖါစဲစ်စဲစ်လွူးဗာႏတဲ့။ အဝ်ႏပုဏ္ဏားမွိုးဖါစဲစ်စဲစ်နဝ်ꩻ ဆက်ဆက်ကရိုꩻနဝ်ꩻ ပုဏ္ဏားဒျာႏတဲ့ အဝ်ႏပုဏ္ဏားဆက်နဝ်ꩻ လွူးလွဉ်နဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏဗာႏ။ နဝ်ꩻတဲ့ မွေးဗာႏ။ နဝ်ꩻမꩻ တစွိုးယင်းကရိုꩻနဝ်ꩻ နဝ်ꩻတဲ့ ရောင်ꩻဆင်ꩻတဲ့ တရေꩻရေꩻတဲ့ ဥပဓိ ဟဝ်ဟဝ်တဲ့ နမ်းတခြိုင်ꩻခြိုင်ꩻတဲ့ နဝ်ꩻတဲ့ အဝ်ႏဗာႏဗွေႏ။ နဝ်ꩻမꩻ တစွိုးယင်းကရိုꩻနဝ်ꩻ ဗေဒင်သွံဖုံႏတဲ့ ဒါႏဗာႏဗွေႏတဲ့။ နဝ်ꩻမꩻ တစွိုးယင်းကရိုꩻနဝ်ꩻ ကိုယ်ကျင်ꩻသီလတဲ့ အဝ်ႏဗာႏဗွေႏ။ နဝ်ꩻမꩻ တစွိုးယင်းနဝ်ꩻ ပညာကရိုꩻနဝ်ꩻ၊ ပညာယိုနဝ်ꩻ ပညာသီးအမျိုးယိုနဝ်ꩻ အဗဟုသုတလောင်းနဝ်ꩻမꩻ ပညာနဝ်ꩻ ပေါႏနေတွမ်ႏနဝ်ꩻ ကိုယ်ကျင်ꩻတရာꩻတဲ့ အဝ်ႏဗာႏနဝ်ꩻမꩻ ဗဟုသုတတဲ့ အဝ်ႏဗာႏနဝ်ꩻမꩻ လိုꩻစွဉ်းနဝ်ꩻတဲ့ ကိုယ်ကျင်ꩻတရာꩻ မိဉ်ႏအွဉ်ႏထာꩻနဝ်ꩻ အပညာတလွေꩻစွဉ်ႏတဝ်းထာꩻနေ၊ ပွိုင်းဝွို့ အမိဉ်ႏဆုံꩻချထာꩻရိုꩻနဝ်ꩻ အငဲချတဲ့ အနမ်းက ကိုယ်ကျင်ꩻတရာꩻ မိဉ်ႏမဲဉ်ႏနဝ်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ပညာလွေꩻမဲဉ်ႏထာꩻနေ၊ ကိုယ်ကျင်ꩻတရာꩻ မိဉ်ႏတမဲဉ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ ထာꩻဆုံꩻဖြတ် ပညာ တဆုံꩻဖြတ်မဲဉ်ႏတဝ်းထာꩻနေ။ ကွပ်ပွိုးနဝ်ꩻမꩻတဲင်တွော့ ကိုယ်ကျင်ꩻတရာꩻတဲ့ အဝ်ႏဗာႏဗွေႏတဲ့၊ နဝ်ꩻမꩻ စွဉ်းပညာတဲ့ အဝ်ႏဗာႏဗွေႏတဲ့၊ စုစုပေါင်း ငတ်ꩻစွိုး ပုဏ္ဏား စဲစ်စဲစ်နဝ်ꩻလွူး အနဝ်ꩻတဲင်တွော့ ဥပဓိ ရောင်ꩻဆင်ꩻတရေꩻ နမ်းပင်နမ်းတန်တဲ့ တလွိုင်လဲ့၊ အနဝ်ꩻမွေးထွူနဝ်ꩻမꩻ ဗေဒင်သွံဖုံႏတဲ့ ဒါႏဗာႏတဲ့၊ အနဝ်ꩻထွူ ကိုယ်ကျင်ꩻတရာꩻတဲ့ အဝ်ႏဗာႏတဲ့၊ နဝ်ꩻမွေးထွူနဝ်ꩻ ပညာတဲ့ အဝ်ႏဗာႏတဲ့၊ အင်္ဂါယို ငတ်ꩻပါꩻ ကပြဲ့စုံဒါႏ ပုဂ္ဂိုလ်နဝ်ꩻ ပုဏ္ဏားစဲစ်ဗွေႏတဲ့။ ပရိုꩻနဝ်ꩻ ပုဏ္ဏားဟွေး နဝ်ꩻငတ်ꩻစွိုးနဝ်ꩻ မိဉ်ႏပယ်ထွူက စဟန်နလꩻတဝ်းနယ်၊ မိဉ်ႏပယ်ထွူတစွိုးနလꩻဒျာႏ။ ဩ တစွိုးနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻနယ်တဲ့။ ပုဏ္ဏားမွိုးဖါစဲစ်စဲစ် တမွေးတဝ်းကတရားဗွေႏတဲ့၊ ပုဏ္ဏားမွိုးဖါ တစဲစ်တဝ်းတရားဗွေႏတဲ့ ဝွေꩻနဝ်ꩻ မိဉ်ႏအကနယ်ရွိုန် လစ်ꩻစွိုးနဝ်ꩻ သွုံꩻအလꩻနယ်ရွိုန်ဗွေႏတဲ့။ အနဝ်ꩻမွေး ပရိုꩻ ပယ်တစွိုးလꩻတဝ်းနယ်၊ လꩻဒွိုန်းဗွေႏတဲ့။ ဥပဓိတဲ့ ရောင်ꩻဆင်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ မိဉ်ႏတအဝ်ႏတလွိုင်ကတရားဗွေႏတဲ့ အကနယ်ရွိုန် သွံစွိုးနဝ်ꩻ သွုံꩻအလꩻနယ်ရွိုန်ဗွေႏတဲ့။ ပရိုꩻနဝ်ꩻ အဝ်ႏနဝ်ꩻ သွံစွိုးနဝ်ꩻ ပယ်ထင်နဝ်ꩻ လꩻတဝ်းနယ်၊ လꩻ၊ တဒါႏတဝ်း ဗေဒင်သွံဖုံႏကတရားဗွေႏတဲ့ အကနီစွိုးနဝ်ꩻ သွုံꩻအလꩻနယ်ရွိုန်ဗွေႏတဲ့။ အကနီစွိုးနဝ်ꩻ တမုဲင်ꩻ အကိုယ်ကျင်ꩻတရာꩻတွမ်ႏ အပညာ မိဉ်ႏအဝ်ႏနုဲင်း သွုံꩻအလꩻနယ်ရွိုန်ဗွေႏတဲ့။ နဝ်ꩻမꩻ တကာꩻသီး ကျောင်ꩻသားမူခိုသီး စဉ်းစားယင်းနော်။ တီးခါနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏစဲစ်နယ် စဲစ်တဝ်းနယ် စဉ်းစားတွော့။ ပအိုဝ်ႏမွိုးဖါစဲစ်စဲစ် လွူးလွဉ်နဝ်ꩻတဲ့ မွေး၊ အနဝ်ꩻမွေးထွူနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏယို ပအိုဝ်ႏခွမ်လာနယ် ပအိုဝ်ႏကွန်ကနယ် ပအိုဝ်ႏငဝ်းငွါနယ် ပအိုဝ်ႏလိတ်လုဲင်ꩻနယ် ပအိုဝ်ႏဒုံအူနယ် နဝ်ꩻတဲ့ ဖေႏနေးကလꩻဗာႏ။ ပွိုးကျောင်ꩻကျောင်ꩻတမုဲင်ꩻ နဝ်ꩻ တွမ်ႏပုဏ္ဏား ဗေဒင်သွံဖုံႏနဝ်ꩻ ဗွိုန်ဗာႏ။ နဝ်ꩻတဲ့ ပအိုဝ်ႏငဝ်းငွါ ပအိုဝ်ႏခွမ်လာနယ် ပအိုဝ်ႏကွန်ကနယ် ပအိုဝ်ႏယိန်းရေꩻနယ်နဝ်ꩻ ဒါႏဗာႏတဲ့၊ ပအိုဝ်ႏလိတ်လုဲင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ ဒါႏဗာႏတဲ့။ နဝ်ꩻတဲ့ မိဉ်ႏနေးကအဝ်ႏ အနဝ်ꩻ ဥပဓိတဲ့ နဝ်ꩻတဲ့ ယိုတနော် ရဟန္တာကရိုꩻ ကုသိုလ်ကံ ကစွဉ်ႏဖေႏရိုꩻနဝ်ꩻ ဥပဓိကရိုꩻနဝ်ꩻ ကတဒိုꩻစွဉ်း။ အပညာ မိဉ်ႏအဝ်ႏလွဉ် အနဝ်ꩻ အကိုယ်ကျင်ꩻတရာꩻတဲ့ အဝ်ႏတဲ့ အဗဟုသုတတဲ့ အာတဲ့ အပညာ မိဉ်ႏအဝ်ႏလွဉ်ကရိုꩻနဝ်ꩻ လိုꩻအလွိုကကနဝ်ꩻ ကဲတရေꩻထင်လွဉ်နေ၊ အပေပေတဲ့ ထီတန်နေ၊ တတောင်ႏဟဲ့နော်။ နဝ်ꩻမိဉ်ႏတမွေးတဝ်းကရိုꩻ ဥပဓိကရိုꩻနဝ်ꩻ ပေအရည်ချင်းလောင်းလင်နဝ်ꩻ မိဉ်ႏတကူညီဖေႏကိုတဝ်းနဝ်ꩻ လိုꩻရဟန္တာနဝ်ꩻ ဥပဓိနဝ်ꩻ တမာတဲ့ တအဲန်ထာဝ်နဝ်ꩻ။ ပအိုဝ်ႏမွိုးဖါလွူး အနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏယိန်းရေꩻ ဒါႏလို့ဒျာႏ၊ အနဝ်ꩻမွေးထွူကရိုꩻ ဥပဓိ ရောင်ꩻဆင်ꩻဖုံႏနဝ်ꩻ နမ်းပေနမ်းပန်တလဲင်နဝ်ꩻ မဲဉ်ႏဒျာႏ၊ မိဉ်ႏတမဲဉ်ႏတဝ်းကီရိုꩻနဝ်ꩻ အရည်ချင်းလောင်းလောင်းလင်လင်ကရိုꩻ ကူညီဖေႏတဲ့ တင်တဲဒျာႏ ပေါတရာꩻ။ အနဝ်ꩻမွေးထွူနဝ်ꩻ ကိုယ်ကျင်ꩻတရာꩻတဲ့ အဝ်ႏဒျာႏ၊ အနဝ်ꩻမွေးထွူနဝ်ꩻ ကိုယ်ကျင်ꩻတရာꩻတဲ့ အဝ်ႏဒျာႏကရိုꩻ အနဝ်ꩻတဲ့ ပညာတဲ့ ပညာနဝ်ꩻတဲ့ ပရိုꩻ ပညာနဝ်ꩻ သုတအဝ်ႏဗာႏနော်၊ သုတတအဝ်ႏတဝ်းနဝ်ꩻ ပညာတပေါႏတဝ်းနော်။ နဝ်ꩻအင်္ဂါနဝ်ꩻ ငတ်ꩻပါꩻ ကပြဲ့စုံဒါႏ ပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ ဟဲ့ꩻပအိုဝ်ႏယံသွူ၊ ပအိုဝ်ႏယံနယ် တောင်ႏဟဲ့နော်။ ငတ်ꩻပါꩻ တပြဲ့စုံတဝ်း ပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏယံတမွေးတဝ်းနော်။ အနဝ်ꩻတဲ့ ငတ်ꩻပါꩻကရိုꩻ မိဉ်ႏပယ်ခန်းနလꩻတဝ်းနယ်၊ မိဉ်ႏပယ်ခန်းန ပအိုဝ်ႏမွိုးဖါ တမွေးတဒွိုန်း ကတရားဗွေႏ ဗင်ႏသွုံꩻအလꩻနေဒွိုန်းကဒျာႏ အလင် လစ်ꩻစွိုး မိဉ်ႏအဝ်ႏ။ အနဝ်ꩻမွေးထွူကရိုꩻနဝ်ꩻ တဒါႏတဝ်းကီ ပအိုဝ်ႏတမွေးက ယိန်းရေꩻအမိဉ်ႏကရိုꩻနဝ်ꩻ ကတရားဗွေႏ အလင် မိဉ်ႏအဝ်ႏဒွိုန်းကရိုꩻ ဗင်ႏသွုံꩻအလꩻနေဒွိုန်း။ အနဝ်ꩻမွေးထွူ အတုံးတနယ်ထာဝ်နဝ်ꩻ ဥပမာကရိုꩻ ခမ်းထီအကိုကရိုꩻ ပင်လယ်တန နီတဒါႏတဝ်း နီတပြေတဝ်း နီတကျင်ꩻလယ်တဝ်းနဝ်ꩻ ဟဲ့ꩻလွဉ်ဗာႏတမုဲင်ꩻ အကြံပေး ဟဲ့ꩻလွဉ်ဗာႏတမုဲင်ꩻ ဗင်ႏပညာသဲ လောင်းလောင်းလင်လင်ကရိုꩻ နီအုံနီခိုဗာႏ မွေးတနယ်၊ တွမ်ႏဗာႏနီ မွေးတနယ်နဝ်ꩻ တွမ်ႏပအိုဝ်ႏမွေးနယ်နဝ်ꩻ။ ကွပ်ပွိုးနဝ်ꩻမꩻတဲင်တွော့ ပအိုဝ်ႏအကို တကန်းတျာႏလိုꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ တဖြာꩻနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏမွိုးဖါလွူးလယ် တမွေးတဝ်း၊ အနဝ်ꩻမွေးထွူနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏယိန်းရေꩻ အတဒါႏတဒွိုန်းကရိုꩻနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏနဝ်ꩻ တစဲစ်တဒွုမ်သွူနယ် ဒေါ့ꩻ ပအိုဝ်ႏတစဲစ်တဒွုမ်နဝ်ꩻတဲ့ သွုံꩻအလꩻနေဒွိုန်း၊ အကိုယ်ကျင်ꩻ ပညာ။ အဝ်ႏ သွုံꩻအလꩻနေဒွိုန်းတဲ့။ အကိုယ်ကျင်ꩻ ပညာႏယို နီစွိုးနဝ်ꩻ ယောမ်ꩻထဲင်းနဝ်ꩻ လꩻတဝ်းနယ်ဗွေတဲ့။ ပုံနာရီး နဝ်ꩻနီစွိုးနဝ်ꩻ ယောမ်ꩻတလꩻတဝ်းဗွေတဲ့၊ ဗွေစင်ꩻကတမုဲင်နယ်တဲ့ ယိုနီစွိုးနဝ်ꩻ ကိုယ်ကျင်ꩻ ကအဝ်ႏဒါႏလိုꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ထာꩻသေယို ထာꩻထီယိုနဝ်ꩻ အမဲဉ်ႏဗွေတဲ့။ ကိုယ်ကျင်ꩻတဲ့ ထာꩻလိုꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ထာꩻသေထာꩻထီ အမဲဉ်ႏ အတဆုံꩻချနွောင်ꩻတဝ်း၊ အငဲꩻချာဒဲ့ အနမ်း အနမ်း သမဗေဒိဗေဒ အကိုယ်ကျင်ꩻအဝ်ႏတဝ်း စင်ꩻတဲင်နဝ်ꩻ ထာꩻသေမွေး ထာꩻသေမန်ႏကရိုꩻနဝ်ꩻ ဗွေဆုံꩻချထာꩻတဲ့ ဗွေလဲꩻ အလောင်ꩻလောင်ꩻလင် ထာꩻမဲဉ်ႏတပေါႏလွဉ်တဝ်းတဲ့။ ကွပ်ပွိုးနဝ်ꩻမꩻတဲင်တွော့ꩻ ထာꩻသေ ကိုယ်ကျင်ꩻတရာꩻစွဉ်ႏ ထာꩻသေ ပညာႏယိုနဝ်ꩻ နဝ်ꩻနီစွိုးယိုနဝ်ꩻ ပါတဖူးဝေးတဲ့။ ကိုယ်ကျင်ꩻကအဝ်ႏတရာꩻ ကအဝ်ႏဒါႏလိုꩻနဝ်ꩻ ထာꩻသေမွေး ထာꩻသေမန်ႏပေါႏတဲ့။ ထာꩻသေမွေး ထာꩻသေမန်ႏကပေါႏ ကအဝ်ႏဒါႏလိုꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ အနဝ်ꩻတဲ့ အကိုယ်ကျင်ꩻတရာꩻနဝ်ꩻတဲ့ အဖျင်ဗွာဒါတဲ့။ ယိုနီစွိုးနဝ်ꩻ အယောမ်ꩻထဲင်းတလꩻတဗွေ၊ ယိုနီစွိုး မိဉ်ႏတအဝ်ႏတရွုမ်ꩻနဝ်ꩻ ကမ္ဘာႏလောင်းယို သွုံꩻတလꩻတရွုမ်ꩻတဲ့၊ လိုꩻနဝ်ꩻ သွုံꩻတလꩻတရွုမ်ꩻတဲ့။ ကွပ်ပွိုးနဝ်ꩻမꩻ ပအိုဝ်ႏမိဉ်ႏဒေါ့ꩻတမုဲင်နယ် ညတညလဲဉ်းသွူ ဖေႏခိန်ႏ 15 မိနစ်တဲ့ ရိမ်ပါကဗွေသဲင် အခိန်ႏမွေးနဝ်ꩻ။ နဝ်ꩻတွော့ꩻ ကျောင်ꩻသားမူခိုတီဖုံႏ နီသွဉ်သီးယို နီသွဉ်ယို ပအိုဝ်ႏလိတ်လုဲင်ꩻယိုနဝ်ꩻ ဖေႏနေးကဒါ ဖေႏနေးကတဲမ်း ဖေႏနေးကဒါ ဖေႏနေးကစဲင်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ လိတ်ယိုကရိုꩻနဝ်ꩻ နီသွုံꩻအီႏလွေꩻထာꩻ အရန်းထွိုင်ꩻတမွေးတဝ်း၊ နီအီႏသွုံꩻအီႏ တန်ဖိုး ဒေါ့ꩻတတွက်တလꩻတဝ်း။ ဘုရားတရာꩻတောႏနဝ်ꩻ နီအီႏသွဉ်အီႏဘုရားတရာꩻတောႏ၊ နီအီႏတဲမ်းဘုရားတရာꩻတောႏ၊ ဘုရားတရာꩻတောႏနဝ်ꩻ ဖေႏနေးကစွစ်နီပအိုဝ်ႏကို ဘုရားသွိဉ်ထီ ဘုရားအရည်အချင်း ဘုရားအထီအသွီႏ ဘုရားတရာꩻတောႏအထီအသွီႏ စစအရာꩻ နေးတွမ်ႏနီပအိုဝ်ႏလိတ် နေးတွမ်ႏပအိုဝ်ႏငဝ်းငွါ ဖေႏနေးကထွိုင်ႏကားနီပအိုဝ်ႏခြာ။ ကွပ်ပွိုးနဝ်ꩻမꩻတဲင်တွော့ꩻ နီသွဉ်ဗာႏ ပအိုဝ်ႏလိတ်လုဲင်ꩻ နီယဉ်ကျေးရေꩻ နီယဉ်ကျေးရေꩻနဝ်ꩻတဲ့ တယ်ႏထောင်တွမ်ႏနီဗွေဘုရား အဆုံꩻအမꩻတဲင်တွော့ꩻ နီဗွေဘုရားအဆုံꩻအမꩻ မိဉ်ႏတင်ခွိုင်နဝ်ꩻမꩻ နီယဉ်ကျေးရေꩻတင်ခွိုင်။ ကွပ်ပွိုးနဝ်ꩻမꩻတဲင်တွော့ꩻ နေးတွမ်ႏနီပအိုဝ်ႏလိတ်လုဲင်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻစတဲင်တွော့ꩻ နီပအိုဝ်ႏစွုမ်ႏဖြာꩻ ကသေနာႏနွောင်ꩻဒါႏ နေးတွမ်ႏပအိုဝ်ႏငဝ်းတဲင်တွော့ꩻ နေးတွမ်ႏပအိုဝ်ႏလိတ်တဲင်တွော့ꩻ နီအီႏဖြေ့လီ နီဗွေဘုရားတရာꩻတောႏ စွုမ်ႏဖြူꩻစွုမ်ႏဖြာꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ကသေနာႏထွꩻနွောင်ꩻဒါႏ အနဝ်ꩻတဲ့ တဖဲ့ꩻကိုနဝ်ꩻ ထိန်ꩻကနီပအိုဝ်ႏငဝ်းတဲ့ ဖေႏနေးကထွာ၊ ထိန်ꩻကနီပအိုဝ်ႏယဉ်ကျေးရေꩻ လောင်းလောင်းနဝ်ꩻလင်တဲ့ ယံဖေႏနေးကထွာတဲင်တွော့ꩻ ကွပ်ပွိုးနဝ်ꩻမꩻ ဟန်ႏတနီယိုကရိုꩻနဝ်ꩻ ကမာꩻဒဲ့ပွယ်ꩻယိုနဝ်ꩻ ဖေႏရွေꩻချပြေꩻတမွေးတဝ်းနဝ်ꩻ။ နီလိုꩻယိုဖုံႏရိုꩻ သွုံꩻလꩻတဝ်းလိုꩻ ယံဖေႏနေးကထွာတဝ်းနဝ်ꩻ အင်္ဂါငတ်ꩻပါꩻ မိဉ်ႏဗွေစုံလင်နဝ်ꩻ ကယိန်းငယ်ယ အင်္ဂါငတ်ꩻပါꩻ မိဉ်ႏတဗွေစုံလင်တဝ်း ဒွိုင်းကကရိုꩻနဝ်ꩻ မွူးနီꩻ သွုံꩻနဝ်ꩻ ဖေႏကလꩻနေဒွိုန်းတဲင်တွော့ꩻ အသီလတဲ့ ပညာႏယိုနဝ်ꩻ ပညာႏယိုနဝ်ꩻ အဝ်ႏဗဟုသုတလွဉ်။ ကွပ်ပွိုးနဝ်ꩻမꩻတဲ့ ဗဟုသုတ ယံဖေႏနေးကအာ ဗဟုသုတဖုံႏယိုကရိုꩻနဝ်ꩻ ဖေႏနေးကပြန်ႏပြောကရိုꩻနဝ်ꩻ လိတ်မန်းနဝ်ꩻ ဝင်ꩻရိုꩻတဲ့ လိတ်မန်း တထွာတဝ်း။ ပအိုဝ်ႏကိုနဝ်ꩻ လွေꩻသွဉ်ဖေႏနေး ပအိုဝ်ႏငဝ်း ပအိုဝ်ႏငွါ ဘုရားတရာꩻတောႏတဖုံႏနဝ်ꩻ နေးတွမ်ႏပအိုဝ်ႏငဝ်းငွါနဝ်ꩻ သွဉ်ဖေႏ ပအိုဝ်ႏငဝ်းငွါတဲ့ ထိုမားတလူꩻ။ အနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏယဉ်ကျေးရေꩻကရိုꩻတဲ့ ကွန်ကဖုံး တမꩻကဒေါ့ꩻ အဖြဝ်ꩻဖုံး မꩻကဒေါ့ꩻ ထိုမားတလူꩻ။ ပအိုဝ်ႏလိတ်လုဲင်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ထိုမားတလူꩻ။ ကွပ်ပွိုး လိုꩻတမျိုꩻယိုကရိုꩻနဝ်ꩻ ထာꩻတနဝ်ꩻ ဝွေꩻသီးတဲ့ လွူးလဲဉ်း အဝ်ႏပအိုဝ်ႏမွိုးဖါလွူးလဲဉ်းသွူဒျာႏ။ အနဝ်ꩻ ပအိုဝ်ႏယဉ်ကျေးရေꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ထိန်ꩻဗာႏစွဉ်ႏလိတ် ထိန်ꩻဗာႏစွဉ်ႏဗွေဘုရားတရာꩻတောႏ နဝ်ꩻမꩻတဲ့ သွဉ်ဗာႏလိတ်ပအိုဝ်ႏ။ အနဝ်ꩻကရိုꩻနဝ်ꩻ ကိုယ်ကျင်ꩻတရာꩻတဲ့ ယံဖေႏနေးကပြဲ့စုံ၊ ကွပ်ပွိုးဗဟုသုတအာတဲင်တွော့ꩻ တွမ်ႏကိုယ်ကျင်ꩻတရာꩻအဝ်ႏတဲင်တွော့ꩻ အနဝ်ꩻ ပညာႏမွေး ပညာႏမန်ႏတဲ့ ယံဖေႏနေးကပေါႏလွဉ် အဝ်ႏနဝ်ꩻတရန်းတဲင်တွော့ꩻ ဖေႏနေးကထွားတွော့ꩻ နဲင်ႏငံႏ ဖေႏနေးကထွားတွော့ꩻ ကမ္ဘာႏတဲ့ ကျိုꩻစာꩻထွဲဝင်ꩻ ပငါပရာꩻတဲ့။ ဗွေဗွန်ဩဝါဒနဝ်ꩻ အွဉ်ႏထွူကယို အွဉ်ႏတနီꩻယို ကမာꩻဒျာႏပွယ်ꩻယို လောကီလောကုတ္တရာ အကျိုꩻစီꩻပွာꩻ ဗꩻတွိုႏခမ်းဉာဏ်နိဗ္ဗာန် စွုမ်ႏဖြူꩻစွုမ်ႏဖြာꩻ ယံဖေႏနေးကစုံလင်ꩻတွော့ꩻ ပငါပရာꩻ ဆုတောင်ꩻပထနာႏနဝ်ꩻစတဲင်တွော့ꩻ ဗွေဗွန်ငဝ်းဩဝါဒ အွဉ်ႏထွူပါတခွိုင်းယိုသွူ။ အာလုံးတဖုံႏ လွုမ်ꩻတဟွေး။